काय ओ भाभी, थोड़ी उतावर करो यार, पटेल बा बकेगा वी मने। अरे कई उतावर करा, करी तो रा, बे काम वेगा, दो मनक में कई काम वई रुके। क्या दो मनक यार, अतरा जणा तो हो थे। मैं दो ही काम कर रहा, खाली दो, ई सब तो झूठ बड़े बड़े बातें कर रहा ने, हम कई नहीं कह रहा थे। हाँ, हाँ, अरे हुन लो रे, काम करो बके, पटेल बा बकेगा। बस कह दू के, अबे थे भी काम करो। अरे फटी जीजी, थे टोपी पेरीन का होता है, चश्मो पेरीन टोपी लगे ने, थे डबी में रहो नी। कई करू यो भाभी, कारी पड़ी जाऊं के, टोपी पेरी रहो तो कई कारू न पड़ा एकदम। हूं तो हूं रुमाल बांधी दूं रोज, पर आज के रुमाल धोई दो, तो दूसरा केरो मल्यो कोनी, कारू पड़ी जावे तड़का में काम करता करता। ओहो, अबार क्या तो तड़को आई रहो? मारो चमड़ो बहुत नाजुक है यार, झट कारो पड़ जावे। अबे थे तो रह गया गोरा, ने मैं रह गया कारा। ओ थे दोई, अरे यार कई कर रहा है, थोड़ी देर में दपोर वेवा वारा ने थाने खाली आधी आधी पाता उतारी थाए। अरे यार दादा कई करे यार, ई घणा हलजे तका, पाता घणी सड़ी तकी यार, फरिया तोड़वा में दिक्कत आई रही यार। अरे भाभी थे के यार प्यार ती बात कर रहा है, ये दाणकी कर रो है यहाँ के, शेठ नहीं है यहाँ रो। अरे पर शेठ नी हूँ पर पटेल बा। पटेल बा कई जाने वी? हाँ यार, नी फोकट यार, काम करो जीजी, नगे पड़े मा घरे बेवा बेती आर्डर बारवा ती के काम थोड़ी साले कई। मैं टांगड़ा घड़ी घड़ी काम कर रहा ने, पटेल बा पटेल बा कर रही। तू सारे काम कर चुपचाप। यार, ये लाल साड़ी वारा भाभी हाऊ है, थे तो घणा लपसोड़ा हो यार। लपसोड़ा किन कीधु रे? बके बोल तू। अरे काम करो यार, काम करो, थोड़ी देर में दपोर वेवा वारा, कोई थोड़ो ध्यान नहीं रखो यार थे। दपोर वेवा वारा, सबती ज्यादा उतार माने, माने एकासणु है, आज तो मैं रोटी खावांगा, फरार कर लाया, फरार खावांगा, बस भूख मना लाग री। तू का असो डर रो, डरपोक पैता के दपोर आई रिया, दपोर आई रिया, पटेल बा ती डर रो तू। अरे जीजी, डरवा री बात नी है, पर थोड़ीक तो ईमानदारी राखो यार। मान लो घरधणी नी है तो अपणे ईमानदारी ती काम करनू चाहिए कि नी करनू चाहिए? कई करा? न्या रेणु सहीजे घरधणी ने। पटलन मा रेणु सहीजे, न्या पटलन मार सोरान रेणु सहीजे, लाड़ियान रेणु सहीजे। विश्व गले नीन काढ रहा। तो अपणे न्या बेईमानी करांगा कि नी करांगा? काय हो भाभी? हाँ, हाँ, सही बात है, करनी पड़े। ये तो आखो दन काम थोड़ी ना करा, कमर दुखे। देखो, मु तो ईमानदार आदमी हूँ, मु तो थाने कहूंगा, मने तो पटेल बा ई कीधु तू ध्यान राखजे थोड़ो, तो मु तो राखूंगा। थे बेईमानी करो भले। ते यहाँ रामायण मत वाच, ईमानदारी ने बेईमानी, मैं के बेईमानी कर राखी है। ओ जीजी, पटेल बा आई गया, चुप रहो, चुप रहो। ओ थारी, पटेल बा आई गया। अरे अबे बोलो नी, पटेल बा आया, नी डर रया था थे तो। कई यू करे राधेश्याम, कई वई गयो, लाड़िया का, तू ये हांका का, थोड़ी रही वई। अरे कई नी यार, ई दोई। अरे ओ दादा राधेश्याम, अपने बाद में बात करी लांगा, अबार रेन दो यार। ए हाँ, रेन दो यार, रेन दो। वाह वाह, अबार तो नी कही रो, फिर आगे ध्यान राखजो। हाँ हाँ, राखांगा, राखांगा। वाह पटेल बा, दपोरी वैगी, मैं रोटी खावन जाई रहा। हाँ, जाओ, जाओ। फटी जीजी, सालो। हाँ, का राधेश्याम, कई वई रू यार, यो कई यार, ये कतरी यार, दपोर वैग्या ने आधी आधी पाता उतारी यार। अरे यार पटेल बा, कई करू यार, ये दोई जणा, ये जो अबार गया नी, अणा में ती वा चश्मा वाली तो कट मानी नी री यार। वा लाल साड़ी वाली है तो और हाउ, थोड़ी कम वाता करी यार, चश्मा वाली तो कट मानी नी री यार ने। तो तू डरा क्या यार, कई यार तू? अरे पर पटेल बा, मैं हमजाड़्या पर नी मानी रहा यार वी, के तू कुण है, तू कोई घरधणी है कई यार? अरे हरे, कई दाणक्या हनी, हरगे सड़े दाणक्या। बुरू मत मानजे हो। अरे कई बुरू मानो, मु भी दाणक्यो ज हूँ यार। अरे कोनी, कोनी यार, तू दाणक्यो कोनी, ईमानदार आदमी है यार तू। अरे मु कई करू रे, ये तो हनी घर वाला नी मान्या ने वटला ववाड़्या। ने मारी मर्जी नी थी, ने फोकट ना दाणक्या कर करना पड़े ना वटला चक्कर में। ने ई कई हमजे आपणे आपने ई दाणक्या के जाणे की ईज मालिक, वेणी जायदाद है। और थाने तो तोड़ना सहीजे हो, बिजवारो कल्लो, थे तो वेच दो। पर कई करा राधेश्याम, पर भाव चाल रहा है, 80, 100 रुपया किलो चाल रहा है। हाँ, हाँ, सही बात है यार। अरे, 20-15 रुपया किलो वेता नी, तो वेचता ही कोनी, तोड़ता ही कोनी, अणा ने वेचवा री कई बात, असाज पड़्या रेवा देता। पर भाव अबार हाउ है यार। मैं थारे पे भरोसो राखी ने थाने बेवाड़ियो आन, नी तो नराई जणा था माकन। अबे तू ध्यान राखजे हो, कीजे वणा कई। हाँ, पटेल बा, कोशिश तो करूंगा, हमजी जावे, ठीक है। अरे वा, कई यार, वणी शंकरलाल री लाड़ी घणी लपसोड़ी है यार। कुण शंकरलाल री लाड़ी? अरे यार, चश्मा वाली लुगई है। अरे हाँ, ई तो खानदान है जे लपसोड़ा ना, तो शागू भाई भी घणा लपसोड़ापंती करता था। हाँ, पूरो खानदान ईज असो है तो। वाह, मु सालू, मारे थोड़ू कोई काम ती जावरे जाणू है। तू ध्यान राखजे, नी माने फिर मु काले नटी जाजो ना काम पे आवा ती हनी। हो, हो, नटी जाऊंगा। चल ठीक। हेलो दोस्तों, वीडियो हाउ लागी वे तो वीडियो ने लाइक ने चैनल ने सब्स्क्राइब कर दीजो। अब आ मने मालम पड़ी है कि आपरे वहीं भी क्या न क्या तो वटला री दाम चालती वेगा। मने कॉमेंट में बताड़जो कई पैसा चाल रहा वटला फरिया तोड़वा रा। ये यहाँ पटेल बा रे यहाँ हिसाब मु देखूँ न थोड़ो गड़बड़ी वई जावे हिसाब में। तो हनी कॉमेंट में बताड़जो कई भाव चाल रहा है वटला रे फरिया तोड़वा रो। नहीं, आपरे वहाँ कसा मजदूर आवे देखा, यो भी बताड़जो। ई मा पटेल बा न्या आई रिया लपसोड़ा मनक। हालीन पाणी नी पिए, मु ईमानदार आदमी हूँ यार। हालीन पाणी नी पिए, अश्या मनक है ई।